Apa kok? Pada pala sih gitu. Iya. Palan-palan. Palan-palan. Aku bapaknya. Tidak bisa, sudah tidak bisa. Agustina. Iya. Apa sapi ini, anu, tua naya kaya. Nampa selesai pinjam. Baru nakompa pui, kana-kana punna jaji. Amin. Aji anu, santai. Pamaling-malingi kau. Balangngeri kau, tolinna na balangngeri kau, ya. Macam kita tawa kan nganu mi, ya, kan mi, ya. Eh, katta mami cincinnya, katta mami cincinnya. Ya, pelan-pelan, pelan-pelan. Salah tuh. Kananna mi injo tawwa, kananna mi injo tawwa. Kananna mi injo, cocok. Ya, foto itu, kurang palan-palan, kurang foto. Ya, kan tahu, coba. Ya. Iya, tahu, tahu. Ya. Sini aja. Saya jauh nunda tahu. Kenapa kepala? Cium dulu tangan suami. Cium dong. Cium dong. Cium dia. Jangan ada sama kaci mana. Kiri kanan ya, kiri kanan dua. Cium, cium dia tak beranggo. Ya gimana kalau kalah? Kamu nyusul dulu soa. Lari mi somo, Kak. Sebentar malam.